ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Зина бируй адамис, укӀар, урегал секӀал луга, укӀар, Аллагьу ТагӀялан: хӀябал дунъялики, хӀябал ахиратизи. Цаэсилгъуна, укӀар, ризкьилизекан баракат убис, укӀар. КӀиэсилгъуна, укӀар, ихис Аллагьизекан сай гьарахъир, укӀар. Малайкуни сунезекан гьарахъбирар, укӀар. ИхтахӀярике, укӀар, адамтала духӀна сунела хӀурмат кабиркахъу, укӀар. Дунъялики лугути ихти хӀябал секӀал сар, укӀар. Ахирати се дурар, укӀар, хӀябал секӀал? Аллагь сунеки гьимиличил хӀерукӀар, укӀар. Кьиямалбари Аллагь гьимигили ургу, укӀар, сунеки. КӀиэсилгъуна, укӀар, хӀисаб-суал къияндулхъан. ХӀисаб-суал къияндухъал се бурар, динла узи, ахил хӀянки? ИхтахӀярике, укӀар, хӀябэсилгъуна сунеки хӀядурбули жагьаннам бурар, укӀар. Ишбари рейси кайря, ишбари МяхӀячкъалазиря, ишбари хӀянкилайря, дягӀила кацӀабил хъули кайли гъайукӀули, къаршииркули, машизи кайрахъули хӀянки бирули хина, валлагьи, динла узи, чарбули я икилгӀябуй секӀал саб. Их замана нешни ибкӀар: рахли хӀуни царалтила рурсбе, рудзбе, хьунре бихӀядли, хӀела хӀулбе дихӀядли, хӀела някъбе дихӀядли, валлагьи, ишмела хӀела рудзбера Аллагьни бихӀу, ибкӀар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис вахъхӀав дедза. Аллагьли нуша бусурмантили дарвил, МухӀяммад идбагис умматли дарвил, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям. ИхтахӀярике, кадихьнила дехӀеба жамигӀятчил дарахъес кадукибил, уркӀила ушибил Аллагьис вахъхӀав дедза. Динла узби, гьалли-малли, нуша ца камил заманас иш дунъялики Аллагьни дархаибти саджа нушала хӀялумцӀес вандан. Иш замана биркра биркуй саб, динла узби. Вагьра хӀебагьули, хъула гӀямал баресра ва жер дехӀейкили. ГӀур нуша чардухъунхӀели кевяхӀил Аллагьичу, нуша акӀахъубил, нушала гӀе, зубре-мусне акӀахъубил, гьалжана-жагьаннам акӀахъубил Аллагьичу, кьиямалвари Аллагьни хьарбиу: нушала жагьдеш нушани кида харждайрал, хӀядисзе бурилана, нушала гӀямру нушани кида харждайрал, нушала мас кида харжбайрал. Ихти суалтазик, динла узи, нуша гьардуртахӀенра. Масала, иш дунъялике ца вайна гӀямал бируй замана адамни. Сунезе ца, сунени валра хӀелуй, сай известный ахӀенил, сунеке вахъал декӀар адамта лехӀрахӀейхъуй. Ихъун ца адамни вакӀале, гьари ил гунагь мабирда хӀуни или, сесен арху ах адамни? Ахал декӀали уркӀила бехӀебиур, ах кьабулхӀейру. Рахла ца хӀурматла адам вакӀиле, сунеке адамтира лехӀихъуй. Сунела мас-майяра лерил, сунела агьлу-насабра лебил адамни але, хӀуни ил бируси секӀал бархьил ахӀен или, ахали сесен хӀерукӀар, динла узби, адам? Масала, милиционерла начальник Дагъиста, ахини уцили, рахла гьачамал ил секӀал барадли, нуни хӀу валтхӀялтарили али, сегъун бурар влияние? Ах адам сесен пикриукӀар? А масала, Россияла президентни хасли, масала, декӀали ну гьанушили, декӀали хӀу гьанушили, рахли гьачамал ил вайна секӀал барадли, нуни хӀела лерил гӀямру заяддирисили али, хӀу жубала гӀяхӀси адам сай ил. Ахила сунела аскар лебил, милиционерлара бекӀ, Россияла бекӀ сай или, урухкӀар адам ах секӀал барес. Дайша, динла узби, ца секунд лехӀяхъехӀрани, пикривирехӀена. Аллагьу ТагӀяла се укӀули сай ил Кьуръайзи? بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة. ХӀуша зиналике кецмадурда, викӀар Аллагьу ТагӀяла. Их гӀерши секӀал саб, وساء سبيلا, вайна гьунира саб, викӀар. Дунъяла президентни, масала, дунъяла начальник милициязек урухдукӀулра нуша се валер секӀал барес. Милиционерра акӀахъубил, президентунира акӀахъубил, дунъяра акӀахъубил кевяхӀил Аллагь укӀули, хӀуша зиналике кецмадурда или, ах секӀал сес кункли хӀисаббирутира, динла узи, нушани? Их секӀал жагали пикрибарес гӀяна саб. ГӀерши секӀал саб, викӀар, вайна гьуни саб, викӀар Аллагьу ТагӀяла. Их кецмадурда, викӀар. Нушани бакьес, динла узи, даршнара. Их баянбирули саби, кецмадурда или сесан бушибила. ХӀушани зина мамирдая или сесан хӀебушибила Аллагьу ТагӀялани. Кецмадурудая, кецхӀевруси сен сай, динла узби? Дигали телефойчил гъайикӀули, дигали лякьирвирули, дигали тахъри кукунала адамик хӀеръили, се тяхӀяризи лебалра хӀуша кецмадурудая, викӀар. Масала, динла узби, бахъалгъунтани бурули саби. Дунъялики зинабани бирути бахъалгъунти, хатӀазибикибти, бусурманти, иргӀябубти халватбиркни бандан. Масала, хӀярам саби ца хъайзи хьунул адам ва марс адам халватбикни, ца якьбикни мягӀна саби. ХӀятта рузикьар, узикьар дигалар баб. Рузикьар, узикьар декӀар баб, ца хъайзи бахъаб, ца тукейзи бахъаб, ца машизи бахъаб, декӀарбикни хӀярам саб. Пайда бурен сес, их зиналики дикуй секӀал саб. ГӀяхӀун секӀай саб, Аллагь укӀуй хӀуша кецмадурудая. Мисал, группаби дарили, рузбикьур, узбикьурал гъайбукӀусаб цаличил ца. Се-дигара роликуни дархьиу сар. Валлагьи, динла узби, ахъ леб. «ولا تقربوا الزنا», укӀар Аллагь ТагӀяла. Кецмадурудая, укӀар. Мисал, тукен бурули саби. Сегъуна-дигара хӀяжатти хьунул адамти леб. ДекӀарбикибти, хъа хӀебубти, чула проблемаби лерти. Се бурули, бузути гӀяхӀти чарбашуса ва марсала адамти. ЛякьирбукӀули саб, гъайбурули саб, яра цехӀна бузуса хьуна ва марса се балер ца хӀянкилизи. Саби цалис ца мяхӀрам ахӀенти. Гьадеди урузбукӀули саб, гӀур хӀянкила хӀякь гъайбукӀули саб, гӀур лякьирбуру саб, урези бергъу саб, диги бирху саб, гӀур зина бурули саб. Их саб, динла узби, Аллагь ТагӀялани Кьурайзи бури: «ولا تقربوا الزنا», хӀуша зиналики кецмадурудая, укӀар. Ихтарик гьанбушеса: «فقد حرم الله تعالى الزنا في آيات كثيرة». Дахъал аятмезе Аллагьни их зина хӀярамбариб, укӀар. «من التوراة», Тавратизе, «والإنجيل والزبور والفرقان», Инжилизера, Забуризера, Фуркьанизера, Кьурайзера, лерсахъи Кьуръантезе Аллагьни их зина хӀярамбариб саб. Динла узби, гӀяхӀял эрши секӀал саб. Мурхьли пикридухъес гӀян саби, хатӀабикибти тавба бес гӀян саби, 60, 70, 100 дус дикили далира, сунес гьанбикахъили, сунени барибил эрши секӀал тавба ули, иса ил Аллагьике чарухъес гӀян саби. ГӀур нушани вари хӀяйра, динла узби, ихила последствия сегъунтилра. Варила ветахъбиркуяна, тавба улира ветахъбиркуяна, динла узби. Гьаргвари пикридукӀес гӀян саби, тавба дукӀес гӀян саби. Нушала акӀубтаки хӀянкибирес гӀян саби. Ихуна гунагьизи гӀяхӀдира бикайбикахъес бандан. Замайки акӀубти хъабирес гӀян саби, динла узби. Аллагьла Расулни бурилан, صلى الله عليه وسلم. Ваибу дерхӀе хъаварес, хӀязир хъаварая. Раиб рурси, вакӀиб гӀяхӀвай адам динра сайра, давлалики хӀермадукӀудай. Рурси реда или хъарбарили саб Аллагьла Расулни, صلى الله عليه وسلم, зиналики бидикуй секӀал саб. ЛасбукӀу саб жагьти, вахӀебакъули адабас дягӀилака хъабарули саби. Се бандан миллионти намусунер дихили, иха-ихар гашдирти, иша-ишар гашдирти, дехӀнис хъабис, къиянбухъа тиладибукӀули, адамани гъайлай сесули, ихтиас хӀясил, иштиас хӀясил, сел хӀербукӀар нушаки адамти или, гӀур зинализи кабикиб, гунагь адабас риби, гӀур, динла узби. Их секӀал вяччес гӀян саб. Их секӀал вяччес гӀян саб, динла узби. Аллагьла Расулни бурили саб, صلى الله عليه وسلم, вегӀла хулал баракатичил мягъ, укӀар, вегӀла камли мас харжбарибил саб, укӀар. ВегӀла лебилчил хъавруси, динла узби. ГӀяхӀбай дахъал секӀал луги хӀялуги хӀерабукӀар. Масала, валма лебилра агьлу тӀалаббарибхӀели, адахӀебтира, абахӀебтира, кьаригунтира, гаригунтира, 500, 600 азир гӀярусаб гӀяхӀти бахес. Шуял журала, авал журала веркесулти дирус. КебилхӀейна, динла узби, вегӀ. ВегӀла узи-рузи кестегъунти баргъили, вегӀла возможности гура хъайруси акӀубил. Проблема барес гӀягӀнен гьамадеса кьяйзака, динла узби. Видмайкида хӀушала ути зиналики. Аллагьу ТагӀялан Кьурайзи бурилан. Их, укӀар, зина, укӀар, динла узби, Аллагьике урци хуладеш саб, укӀар, адамни. Аллагьла амру, укӀар, их вяччни саб, укӀар. Мамиридая, кецмадурудая иб хъайрабирни. Гьини урара, динла узби, ишар пикридухъи, гьалли-малли, гьар адам декӀали пикридулхъехӀра, адамтас гьади гьини урара зина барес ишбархӀи. Агара гайхъи. Адамтас гьади гьини урара ишбархӀи бусурман адам зина барес. Аллагьни кейуй балу, сай акӀахъубил сесен саби, Аллагь хӀерукӀахъу сунен зина бируй. Их декӀила гьанна ура, гьайра гьал, динла узби. Аллагьни балуй балули, кейуй балули, сунела гъайла дикьуй балуси сен сай, ятла хунричил гъайикӀуй, кьяхӀбабичил гъайикӀуй. Валлагьи, динла узби, хунри леб, зигарбукӀути саби, хунри кабиахъили, шелика кьяхӀбабичил гъайбукӀути амарсур леб. Их саби бусурман дин, ислам аргъернила гӀяламат саб, динла узби. Зинакар адам, укӀар, динла узи, Аллагьни сунела уркӀецӀизикан гьарахъиру, укӀар. ИхтахӀярки Кьуръайзи Аллагьу ТагӀяла буруса: «بسم الله الرحمن الرحيم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله». Зина бируй амарсар адамра, зина бируй хьунул адамра, ихтики гьар кидилике, укӀар, 100 тӀерхьа дахъая, укӀар. ХӀушани, укӀар, уркӀецӀира мабиридая, укӀар Аллагьу ТагӀяла Кьурайзи, уркӀецӀира мабиридая ихтики, укӀар. Аллагьла динизикан. Масала, 99 дахъили, гвахӀцӀали дахъили, къиянбулхъанга, убкӀарга, уркӀецӀи мабиридая, укӀар Аллагьу ТагӀяла. Рахли дунъяли кехӀедахъали, цӀала гӀярчугмичил кьиямал бари дирхъу, укӀар. Ихди динлузи хъахӀебубти хьунулра амарсара. ХъахӀебубтани зина барале са 100 тӀерхьа дирхъути. Рахли хъаубил амарсар адам вала, сунела хьунул лерил зина барибил, яра хьунул адамра ле сунела амарсар левил. Ахти се биру динлузи нушани лебсахъен бархӀи, къаркъбелла барили кабуршути са. Къаркъ барили кабушала ахӀенил сунела гунагьизикан гьай цараана Аллагь кехӀерхаргур. ДекӀил гунагь саб, динла узи. Валлагьи, динла узи, леби секӀал са хӀушазу буруй. ГвахӀцӀали процент, яхӀцӀали процент жагьти ишбари цаъни гали гъайбукӀути анукӀу яна, лебсахъен зина хӀебирулира гъайбукӀули са. Кабиахъили дехӀни гъайибил замана, электронный сигаретуни бедикӀути ахӀенала хӀекьлизи. Гьар хӀялкьализи жагьтилис электронный сигарет бетхӀебикӀути биштӀати агара. Телефонтачил гъайбукӀулев, лично нуни хардеб суал са, гъайбукӀулев, илди къачи пашти лебилра гъайбукӀули са. Ахтардибирес гӀянсаб. Телефонтези, динла узи, интернетези се-дигара леб: я зина бирути леб, я гъайбукӀути леб, я амарсар адамти амарсар адамтача леб, я хунри хунрича леб. ГӀяхӀял ирши тесек утӀлер, хасдели кеббурар, адабас контролировать тес. Телефон бедес хӀеврули вале, контролировать валер варес гӀянсаб, динла узи, акӀубтала телефон. Хулал гунагьизи сайра каркур, сунен далти гунагьун адабала кабикили дирхур. Их секӀал хӀебакӀахъес ванди, динла узи. ГӀур ца гьай гӀяхӀял пикридухъес мер саби. Масала, ишбари амарсар адамли зина барале, амарсар адам телефонзи гъайикӀули вале, амарсар адам ирши хӀянки бирули вале, ихтахӀярки хьунул адамра рирулрале, кидил иршили киули ишбари. Амарсар адамла селисар кьалбирулен, жагьи се, къагъи се, хӀей, варсурар. Вахлер рурсира луга ахӀес. Тухумла духӀна гьалдикӀа хабарра урхӀеврар, сунела агьлула духӀна. Гьари тап ахъ дерхӀени барибил гунагь бараб гьари рурсини. УбяхӀрарили, ирши рарили, я шери архӀеку, цеца тавбарули рисули, Аллагьки чажухъа, цеца кьапӀрикили, цеца рарсралира, шерира архӀеку, лебил тухумла, агьлула духӀна иршира рура, лебил хъалибарг хъа ирши бурус. Валлагьи, динла узи, амарсар адамла тап ихъи лебил агьлу ирши барибил адам сай ахъ. Ахирсира дисанен хӀебалурси. Ахира ирши варес гӀянсаб. Ахизира багьахъес гӀянсаб. ДекӀардеш агара сегъунара. Гьайра гӀяхӀял хулал гунагь бала ахӀенил дерхӀели сес Кьурайзи Аллагьни гӀямбашила гьай. Амарсар адам бекӀли вайра, хьунул адам икиб. Сес гӀякьлунира, цӀакьнира, яхӀнира, гьар секӀайнира. Ихъун секӀал гиб хъайра, сай иргӀявли, сунени гьайра царал адамра иргӀярарил, ихъун гунагь барибхӀели, рурси хабар руса, тавбарули, чажухъайла крах, адамис кьабулрилайна, ой шилгъуна сунес дигуланси. Их бархилайна, динла узи. Ихла декӀардеш бирес багьес анс. Агь, у багьрурули ишру багьес анс. Ахта вбагьрули, гьуйкедиркутали ишилар гьуйкедикес анс. Зина бируй адамис, укӀар, урегал секӀал луга, укӀар, Аллагьу ТагӀялан: хӀябал дунъялики, хӀябал ахиратизи. Цаэсилгъуна, укӀар, ризкьилизикан баракат убис, укӀар. Сунела миллионти лер далира баракат хӀебурар. Сунес ахти ат хӀедиур. Сунес гьайра гьалахтиарсни проблемаби диру, гӀямру дикайкиб инжитиурар, динла узи. КӀиэсилгъуна, укӀар, ихис Аллагьлизикан сай гьарахъиру, укӀар. Малайкуни сунезика гьарахъбурар, укӀар. Аллагь сунезика гьарахъубил, малайкуни сунезика гьарахъбубил. Динла узи, ахила хӀянки се бурар? ИхтахӀярике, укӀар, адамтала хӀурмат, укӀар, адамтала духӀна сунела хӀурмат кабиркахъу, укӀар. Дунъялики лугути ихти хӀябал секӀал са, укӀар. Ахирати се дурар, укӀар, хӀябал секӀал? Аллагь сунеки гьимиличил хӀерукӀар, укӀар. Кьиямал бари Аллагь гьимигили ургу, укӀар, сунеки. СубхӀаналлагь, динла узбе. Я агьлуни, я насабни, я арцни, я связунани кумек хӀебируй замана кьиямал бари. Аллагьла уркӀецӀин ахӀенил, Аллагь сунеки гьимигили варгали, се бурар ахъ адамла хӀянки? Пикридухъес гӀянахӀену, динла узи. КӀиэсилгъуна, укӀар, хӀисаб-суал къияндулхъан, укӀар. ХӀисаб-суал къияндухъал се бурар, динла узи, ахил хӀянки? ИхтахӀярике, укӀар, хӀябэсилгъуна, сунеки хӀядурбули жагьаннам бурар, укӀар. Аллагьни дерцахъехӀе, я Аллагь. Имам ШафигӀини бурусаб, динла узби, рахӀимагьуллагь, кебла укӀар, зина укӀар, кебла саб укӀар. Зина кеблагъун секӀал саб. Масала, 100 000 асивали, 500 000 асиру сунени гӀегуди, се бири сунени? 490 хӀелугас, 500 асиру, 500 лугас. 100 асиру, 100 лугас. Зинара ихъун саб укӀар. ХӀуни барибил тарзи хӀекери чарулхъан укӀар. ХӀела хьунуйки, хӀела нешики, хӀела рузики, хӀела рурсилики. Хикебалира чархӀебухъу кахӀела нугар. Чарбалтуй секӀал саб кебла. Ихбандан, динла узби, урух дикӀес гӀянсаб, тавба дарес гӀянсаб. Ихтарик имам ШафигӀи укӀар, рахӀимагьуллагь, хӀятта тавба валира укӀар, ах зинани барибил зинала баракат агардеш сунен ара сунеки гачаби ки кайгьан укӀар. Сай тавба вабхӀели, сунела агьлулики, сунела хъалибарки гачаби калира укӀар. Чебалира сунела унрали кебалар кьадарули укӀар. Зинакар хьунул яра зинакар амарс адам, ахила баракат агардеш валира сунеки гачбиркур укӀар. Их гӀеджагас секӀал саб, динла узби, их зина сунела последствизека ерцес агар. ХӀебубхӀели, динла узби, гӀяхӀял хъулал мяхӀкамдеш барес гӀянсаб, хӀулби дихьес гӀянсаб, лимзи бихьес гӀянсаб, ягьла къаркъала бихьес гӀянсаб. Аллагьни тагӀяла Кьуръайзи гьанбушиб: «Вала такърабу зина», хӀуша зиналики кецмадурдая. Ихтарик, динла узби, гьалли-малли пикри кецбарес бандан жузизи гьанбушибил ца хабар бурас леб. Зинала хӀекьлизи. Ца мургьеличил лукьуй уста, мургьени ирцуй. Иха хьунул адам ракӀиб укӀар ихичу. Ахини някъики бируй кулеха биэс, рурхӀерур лукьахӀели укӀар, сунени хъямрул някъизи каруциб укӀар ах. Ах бир ахъуйла дарили, ихтахӀярикахъ някъизи каруцил рархӀейули дяхӀин руциб укӀар ах хьунул. ИхатӀа укӀар, хьунул сайгули ахъили мургьира лейбакӀилла, някъра кебирди саджа-гӀеджа гӀян укӀар. Сунела дирути хӀянкира тамандарили, сайра верхӀе хъули вакӀиби замана, бурушизи рисул сунела хьунул раргиб укӀар. Се убила или хьунул хьарбаибхӀели хьунуйни иб укӀар, эй, амар сариб укӀар. Гъал дусни нушачу шин дихуй амар сариб укӀар. Ихъун жагати хасиятунчал, гьаннала гьади дики ахъул хӀулбари хӀеръес хӀевииб укӀар, ишбари шин кадухили вакӀибхӀели дила някъизи куруци нура рархӀейра иб укӀар. Някъра кебирдили хӀейгули ахъили хъули ракӀира иб укӀар, нехси ахъ амарти срурла гьанра иб укӀар. Их замана их амар сари иса иб укӀар, мун хӀеницуй, шукру бахъаб Аллагьлис иб укӀар, нуни ах хьунуйчил зина хӀебарибил укӀар. Их шин дихуй адамни дила хьунуйчилра зина бири иб укӀар. Ихъун саб, динла узби, ишбари рейсикия, ишбари МяхӀячкъалазия, ишбари хӀянкилайя, дягӀила кацӀабил хъули кайли гъайикӀули, къаршииркули, машизи кайрахъули хӀянки бирули хьина, валлагьи, динла узби, чарбули я икилгӀябуй секӀал саб. Аллагьла Расулчу, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ца асхӀяб вакӀиб укӀар. Сегъуна-дигара бурца Аллагьла Расул сагали диннизи духӀнабухъа? ИхтахӀярики авлахъла гӀярабтала ца бедуинти Аллагьла Расулчу вашиб укӀар жура-журала суалтачил, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Эй, Аллагьла Расул, иша кабиил лебли, асхӀябтира лебли вакӀибси ах жагьил, эй, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, зина бирахъес ихтияр бихайли вакӀиб укӀар. Сегъуна суал саби, динла узби? АсхӀябти кабиибти гӀяхӀяла зигар бухъун укӀар. Их заман Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, кецӀули жагал гъай иб укӀар ах жагьилизи. Эй, дерхӀе, иб укӀар. ХӀела нешчал барили дигахъадив зина, иб укӀар. ХӀейгахъира, Аллагьла Расул, иб укӀар. ХӀела рузичал барили дигахъадив? ХӀейгахъира, Аллагьла Расул. ХӀела рурсилчал барили дигахъадив? ХӀейгахъира, Аллагьла Расул. ХӀела нешла рузичал барили дигахъадив? ХӀейгахъира, Аллагьла Расул. ХӀуни дикӀали хьилабалер рузичал, хьилабалер рурсилчал, хьилабалер хьунуйчал, хьилабалер нешчал гьанава яхъбируй. Их заман Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, михъирики някъ бихьили балга бариб укӀар. Их жагьил асхӀябни иб укӀар. Их Аллагьла Расулчу духӀнаурухъухӀелла наб, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, вегӀлара гӀяхӀял дигахъу секӀал зина ри иб укӀар. Аллагьла Расулчука дуравхъунхӀелла, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, наб вегӀлара хӀейгахъу секӀал их зина бу иб укӀар. Ихбандан, динла узби, Аллагьизи дулгес гӀянс. Их секӀайзека нуша гьарахъдабар. Их секӀал нушази мабирахъиб. Нушала утек кецмадирайла дулгес гӀянс, динла узби. Ца хабар бурили, динла узби, таман барахӀели, ца гӀялимни бурули сай. Сай царал страналази гӀеревну замана учӀес, гьадишли мобильный телефонтира агар замана. Сунела жагати хӀябал рузи калунтири укӀар. Сай ахъу имела. Ах сай у имела укӀар, гӀяхӀял бахъал жагьти, жяркӀни, видикӀути, бужути, ихунти жагьти лебил мери укӀара, сай учӀес царал страналази гӀерензан хъумхӀертули, чула рузики гьинибалар някъбатали, иршибарали, иргӀябарали къинади укӀули, учирики кейзули укӀар, домашний телефойки зянкъ дирхъуй учирики кейзули, сягӀятмени укӀуй кейзули леха, зянкъ дирхъули укӀар нешичу, сен саби рузби, сени бирули, ахтарди бирули, дура мабурхахъида, гӀягӀнихӀен вархмаида, ахти къиндеш кивайбил заман нешни се гъай дуриба? Гьар адамли дайша пикри диресте гъай. Варе, динла узби, гӀяхӀял цӀакьти гъай дуриб царх нешни. Их дерхӀелизи букӀар, эй, дерхӀе букӀар. ХӀу къинадди укӀулира, хӀела рузбеки букӀар. Ихтин ирши хӀянки биру. Ихти се балер бирули урухукӀули хӀу ибкӀар. УрухукӀули дила неш ибкӀар. Их замана нешни букӀар, рахли хӀуни царалтила рурсбе, рудзбе, хьунри бихӀядли, хӀела хӀулбе дихӀядли, хӀела някъбе дихӀядли, валлагьи, ишмела хӀела рудзбера Аллагьни бихӀи букӀар. Кидил дунъялики валер, динна узби. ГӀера ойкӀа Москваизи гӀерхӀели, яра чеки Ирайзи гӀерхӀели, яра кида валер гӀера ирши хӀянки барили, лях, ахъа кулаен, динна узби. Хъули чарухъаки, мегӀла акӀубтаки вакӀес асубури саб. Дусме дикибхӀели вакӀес асубурар. ГӀела акӀубтаки вакӀес асубурар. Кеблагъун секӀал сабукӀар, чарбулхъуй секӀал сабукӀар, ирши секӀал саб, вайна гьуни сабукӀар Аллагь ТагӀяла Кьуръайзи. Дайши, динна узби, жаггали кьасбарили, гӀегӀнира. ГӀяхӀял къини саб, амарсар адамис, масала, хьунул адамзик хӀулби дихӀяс. Их, вахъал амарсуркили виса кьаса, хӀятта хулабаибти. Ретахърикла ким хӀулбечил провожать риру, ретахърикла хьунул адам. Ихила хӀякьизи ца хулал гӀялимизи хьарбаибил замана, лиша нуша кадиибил ца хӀялкьализи. Се бурида ихи кели? Ахини иб, эй, дерхӀе иб, иш балга бучӀи иб. Аллагьумма инни аъузу бика мин фитнатин ниса ва аъузу бика минан нар. Гьар хьунул адам кираиб хӀелал, хӀулбани гьачам кираиб хӀелал, хӀуни балга белчӀи иб. Эй, Аллагь, хьунрала фитназика ерцахъаба, жагьаннамла цӀалазика ерцахъаба. Валлагьи, динна узби, хӀушази бурулра, их балга бучӀи се хӀейхьибхӀели, хьунул адам кираиб хӀелал, гьай, дальше хӀерукӀес урхӀеру. Аллагьизи улгули, Аллагь, хӀуни хьунрала фитназика ерцахъаба, жагьаннамла цӀалазика ерцахъаба, дальше хӀерукӀес урхӀеру, динна узби. ГӀяраб мезни хӀебучӀахӀелира нушала мезни балгабирехӀе хьуна. Эй Аллагь, кирабхӀели, хьунул адамла фитназика ерцахъа, жагьаннамла цӀалазика ерцахъа, хӀулби удеса. Гьай, хӀулби дяхӀкайхӀе. Цаэсил кабикибил, гӀела хӀерънили закон Аллагь кеврхаркур. КӀинайсил хӀеръни хӀярам саб, динна узби. ШайтӀа улги саб. Чарбули я экилабан. ХӀуни хӀеръата хӀелай кайрукур. ХӀу гъайукӀута хӀелай чагъайукур. ХӀуни барада хӀелай чавиру. ЦацабехӀтани гӀялимтани буру, хӀуни арц бедили зина барад, лукӀар хӀелайс гӀягӀнигали виру. Рахли нушаб, нушала рурсбела, нушала рудзбела гӀяхӀтила багьа, честь, достоинство бихӀяс дигутахӀели, дайши царалтел багьар бихӀя. Валлагьи, леб, динна узби, хӀушази ахъа-ахъа буруй секӀал ахӀена. Рахли декӀал кадиадали подробнора бурисра, зина барили, эрширарили, гӀур шантажировать рирули, нуни хӀела видео бархи, сурат бархи сели, цахӀти жагьти леб, арцанила лутӀули, мургьнила лутӀули инжитибирути. ХӀял ирши секӀал саб. Зинара барили, гьайра ахъес арца тӀалабдируси. Дусмени инжитибирути рурсбе лебхӀе. ЦацабехӀти гьай буэс бурхӀебурули, дехӀни леб, лукьути, ихъунти дехӀни бурцути. Обратиться були дягӀилака чумира леб уцибти. Гьар мемелайх проблема леб. Ихъунти акӀубти хӀебахъахъес мада. Ихъунти зинакарти рурсбе хӀебахъахъес мада. Дайшири нушала дин балахъехӀе, динла узби, ишди аятми далахъехӀе нушала акӀубтази. Ирши секӀал саби балахъехӀра, телефонти ахтардирехӀра, кабиахъил гьачамара. Для интерес хӀуша пикридухъи, рахли хатӀаиркули васли, бусягӀят ша тӀама авуцили бурая, хьарбаиби замана мутагӀялим дехӀнизи 30, 50, 100, хӀушала адабани кадиахъил, хӀуша хӀялкьабарили, хӀядисме дурили, их секӀал мабирдай, вилкьмавиладай, тукейзи зигарбукӀули саб, рурсбе етӀну кӀира, етӀна хӀябра, етӀна урдусубти рурсбени тукенти дилгӀули сари. ВакӀил ца бяхӀчи, кӀел бяхӀчизик секӀулти дилгӀули. ХӀушаб вягӀза насихӀят дирули адабан дирухӀе, валлагьи, дирхӀе диру. Кабирахъир, динла узби, алав акӀубти. Цабари зинала хӀекьизи бурая, цабари хъулкила хӀекьизи бурая, цабари къянала хӀекьизи бурая, цабари вягӀдала хӀекьизи бурая. ГъайдукӀес гьансаб, динла узби, нушала акӀубтази дин багьахъес гьансаб. Ахини саб нушала акӀубти жагабирути, ахини саб нушала акӀубти бихӀути. Ахини саб ирши секӀулзик нушала акӀубти бихӀути дунъяликира ахиратлизир. Дунъялики лерил секӀал дулри дигулра нушаб, динла узби. Лерилра удобствоби дулри дигулра, ва амма ахиратики пикриукӀуй агар. Ихсам нушала якьинла, иманла камдеш. Аллагьни ахъри габ, динла узби. Вари сагамат бурили ана, вегӀлара цӀакьла секӀал саб, зинализи кавкӀубти вегӀни, замайки хъабирни. ЛехӀмайхъудара, динла узби, хунрики, хунрен дихибти гӀядатмеки. 99 процент цара гӀядат агара, амарса адам дихибил. Я лугутая, я гӀердирутая, я хахадихутая, урарибхӀела, хъабубхӀела, икӀдис, ишдис, день рождениебис, лерилра сар хунрени пикридарибти гӀядатми. Дайшира, нушала някъайс, хӀе, динла узби, мякъра, бебкӀара, цалал секӀалра. Нуша кисаб дин хъарбикахъибти, нуша кисаб хунра хъарбикахъибти. Нушала амурсар адамдеш ихасаб кибиахъуй. Аллагьни ахъри габ. Цаэсил гъайукӀуй наб, динла узби. Ихти дурути секӀулти, дизе дарахъес, мяхӀкамдешра барахъес, уйкедушахъес Аллагьни хӀушабра ахъри габ. АлхӀямдулиллахи Раббил гӀаламин.